Happy Studio! Proverbs 4:1 in King James Version. Hear, ye children, the instruction of a father, and attend to know understanding. Proverbs 4:1. Thanks be to God po. Share the love. Good take. Good job. Perfect. Proverbs 4:1 in Tok Pisin version, or in Papua New Guinea language. Ol Proverb 4:1. Harim, yupela pikinini, tok skul bilong wanpela papa, na putim ia bilong kisim save long gutpela save. Ol Proverb 4:1. And in Tagalog version, Kawikaan 4:1. Dinggin ninyo, mga anak ko, ang turo ng ama, at makinig kayo upang matuto ng kaunawaan. Kawikaan 4:1. King James Pisin Bible. Tok tenkyu i go long God. Salamat sa Diyos. Thanks be to God. Share love. Good take. Good job. Perfect.